تجھ کو قسم ہے میری، نہ آنا ہاتھ خالی، اکلا نماز تھالی میرے چمن کے مالی۔ بابی کے لیے بوا، دادی کے لیے رانا، میرے واسطے صنم ثوبوت داند لانا، اکلا نماز تھا۔ کیٛاہ یہِ خبر؟ کو مۄکلو تھو؟ اَدٕ لَگیا مۄکلاو کیٛاہ ییٚتہِ؟ مےٚ تَر تہٕ فِکرِ۔ ثوبوٗت ہَکھُرے مےٚ پوو نٮ۪برٕ کَنہِ۔ نو، اَدٕ ثوبوٗت ہَکھُرے پوو بٲگراو۔ محلہٕ چھُنہٕ بوٚڑ۔ نہ، وٕنہِ نَے بٲگرووُے، ییٚتہِ چھِ یِژٕے ہَن۔ نہ، سُہ کوٚت گوٚو؟ نہ، مےٚ کیٛاہ چھِ پَتہ؟ یہِ آیہِ چٲنۍ موج۔ اَدٕ؟ نِیَن زنٛگہٕ ژور گۄڈٕنٮ۪تھٕے۔ کَتھ کیٛازِ؟ دوٚپُن، أکِس بٲیِس چھَم زنٛگہٕ تھوڑا ڈیٚجہِ، تٔمِس دِمہٕ زنٛگہٕ کھیٚنہِ۔ تٔمۍ سٕنٛدِس بٲیِس چھُ ڈیٚجَر۔ أسۍ دِمو سو گرِ زنٛگہٕ نہ، تہٕ ؤرِتھ بوز گرِ قۄربان ژٕ کٔرِتھ۔ گوٚو سُہ۔ بیٚیِس بٲیِس دوٚپُن، تٔمِس چھِ چھٲتۍ تھوڑا نہ، یہِ خراب۔ سیٖنہٕ ووٚتھمُت تَلہٕ پَہَن، تٔمِس سوٗزُن سیٖنہٕ ثوبوٗتھٕے۔ ثوبوٗتھٕے ہا؟ بیٚیِس سوزن یِم کانہِ، دوٚپُن، تٔمِس چھِ کانہِ پھٕچمَژ۔ بیٚیِس سوٗزُن کَلہٕ، دوٚپُن، تٔمِس چھِ دٮ۪ماغَس فیلیر نہ، تٔمِس کَرن تِم مٮ۪نٛگہٕ تَتھ۔ ژَکہِ وَنَے بہٕ، ژَکہِ چھِ صحیح موج فیلیر۔ اَدٕ کیٛاہ چھِ؟ باورٕ ہا مٮ۪نٹَل۔ لگان تِمن مالنٮ۪ن ؤنٛدِتھ۔ بیٚیہِ ییٚلہِ تِمن آسن پانس، تِم چھِو أسۍ سوزان زا۔ اَدٕ نا لگہِ ہا وٕنہِ۔ وۄنۍ کٔرۍ زِ کٲم، وۄنۍ تھٲے زِ بٔڑۍ بٔڑۍ حصہٕ۔ بٔڑۍ بٔڑۍ ہا تھاونو نہ، ژٕ چلو ؤنۍ تو مےٚ، پانس کیٛاہ تھاوو پتہٕ؟ اَصٕل بوس۔ تھاو ژٕ تیٖتِس کالس کھٮ۪مو یہِ۔ ہتا یا چھِ رحمان انکل نٮ۪ن، اَے باورا، کھیوٚوُتھ ژےٚ گۄڈَے اکھ حصہٕ؟ مےٚ دوٚپ ژےٚ یَتھ کَر ٹیسٹ۔ نہ، نیٖلسٕے کُس ٹیسٹ کرِ؟ نیٖلِس گوٚو مزٕ۔ ہتا تُہۍ کھیٚیِو مےٚ تہِ پی، ژٕ کٔرۍ زِ کٲم، حصہٕ تھٲے زِ بٔڑۍ بٔڑۍ، کیٛازِ مےٚ گژھِ نہٕ اِنسلٹ وِنسلٹ گژھٕنۍ کینٛہہ۔ چلو، چلو۔ بیٚیہِ چھِ مےٚ ہُتہِ پُلوامِک سُہ یار، تٔمِس نیٖل تھٲے زِ زیوٗٹھ بوٚڑ۔ نیٖل پُلوامہِ کِس، نیٖل پُلوامہِ کِس۔ تو مول، یہِ ہاو چھُ یَو۔ اَدٕ۔ یہِ ہاو چھُ آسان زٲنۍ کُن پَتہٕ لٲرِتھ نیٚبٕرۍ کُن یِتھ پٲٹھۍ ہیوٗ۔ یہِ ہاو چھُ گژھان مَندَچھ۔ اَدٕ باورا یِتھ کٔنۍ نہ یی نہٕ حِصہٕ بٲگراوٕنۍ اَتھِ۔ تیٚلہِ نہ بٲگراوٕنۍ بہٕ، ہتا، کُس بٲگراوِ یہِ ماز حظ تورٕ؟ یہِ چھُ آسان توٚبرُک، اَدٕ۔ یہِ چھُ ہُمہِ سۭتۍ تیٚلہِ بٲگراوو کویِنٹل کویِنٹل، یہِ چھُ آسان توٚبرُک۔ یہِ چھُکھ ژٕ وَنان، یہِ چھُ توٚبرُک۔ اورٕ کٮ۪ن وَن، یہِ چھُ توٚبرُک، تِم چھِ پَتہٕ پانَے وَسان زٲنَن، آسان ژھانڈان بوٚڑ پھوٚل۔ ہتا نہ، اَتھ کیٛاہ بوٚڑ پھوٚل؟ ییٚلہِ أسۍ لٔٹی یوت تھاوو، تَتہِ کُس ژھانڈِ بوٚڑ پھوٚل؟ اورٕ چھِ لُکھ دَپان، دَپان یہِ چھِو اَسہِ تۄہہِ تٲویٖز کَران، کیٛاہ ہا تٲویٖز چھُکھ وَنان؟ توٚبرُک چھُے، بٔڑۍ بٔڑۍ حِصہٕ تھاو بَنان یِمَے نہٕ تیٚلہِ۔ ہتا گوٚبریا نو، اچھا، تُلہٕ رَٹو۔ نہ، اَمہِ کھۄتہٕ تھاو رَژھ کھنٛڈ ہتا، بوٚڑ۔ اَمہِ کھۄتہٕ کیٛاہ تھاوو؟ تیٚلہِ گٔے سٲرٕے ہَن نِنۍ أکسٕے تہٕ مۄکلاو۔ اَتھ بہتر گوٚو تی، تیٚلہِ گوٚو نہٕ بٲگراوُن۔ کیٛاہ پَتہٕ چھِو باورٕ شُرۍ؟ تُہۍ کیٛاہ پَتہٕ؟ تیٚلہِ وَنیٛاوُ مےٚ گۄڈَے، بہٕ ناو کَرٕے قۄربان۔ تُہۍ لوگو بہٕ اَن پنٛنہِ زنٛگہٕ دِمہٕ۔ نہ، زنٛگہٕ کیٛاہ، ژےٚ کَمہِ دۄہ پیوٚو أمِس سوزُن تِم بٲے وٲے اوٗرۍ؟ ہتا مےٚ سوٗزۍ ہا نہٕ آیہِ۔ اَمہِ لۄکچہِ چَچہِ ییٚتہِ بیٚیہِ۔ أمۍ سُنٛد یہِ چَلان چھُ گَرَس منٛز، ییٚتہِ کیٛاہ چَلیو میون؟ ییٚتہِ کیٛاہ چَلیو میون؟ یہِ دوٚپ مےٚ، تِمو زُرنوو نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ اَسہِ۔ تُہٕنٛدِ چٲنی تہٕ مام پیوٚوُکھ شام۔ وۄنۍ تھٲیِس بوٚڑ پَہَن، بہٕ یِمَے پَلَو لٲگِتھ۔ ہتا، نیر ژٕ، رحمان اَنکَل۔ پَلَو لٲگِتھ، بہٕ یِمَے اورَے۔ اچھا، یہِ تیٚلہِ اورَے، گۄڈٕ تھاوٕ بہٕ تیٚلہِ یَتھ نیُک نیُک کٔرِتھ۔ ہمساے گٔری تہِ چھِ اَسہِ طوفان، یہِ چھُ سادنہِ شاہ کَم اَسہِ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم، ہتا گوٚبریا نو، کالہٕ چھُ مےٚ تۄہہِ تھوومُت ؤنِتھ سُلہِ ییٖزیو۔ وۄنۍ آس صُبحٲے تُہٕنٛدِس گیٹَس نِش۔ تَتہِ ییٚلہِ نہٕ تُہۍ سادنہِ آوُکھ کانٛہہ، بہٕ اوسُس وۄنۍ کُنُے زوٚن پرٛاران۔ ہتا ژےٚ کیٛاہ اوسُے کَرُن کٲنٛسہِ؟ ژےٚ اوسُے یُن، ژےٚ چھے نا پَے یَتھ بٔستی سۭتۍ چھَنہٕ مےٚ بَنان۔ مےٚ چھَنہٕ بَنان یَتھ بٔستی سۭتۍ۔ اَوا، نہ، مےٚ بوٗز پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اورٕ لیٚکھَے کَران۔ کَرٮ۪کھ کٲم گوٚبریو، ژٕ نِیَکھ ہمساین۔ کیٛاہ؟ کیٛازِ گۄڈٕ چھِ حق ہمسایہِ۔ حِصہٕ نا؟ ژٕ بٲگراوکھ یَتھ بٔستی۔ باقیَن سوزو أسۍ پانَے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اَتو باسا تو۔ اے، کیٛاہ ترٛاوان؟ اَز چھُے مےٚ گوٚبریو اَصٕل۔ کھاش کٔمۍ کوٚرُس؟ کھاش کٔمۍ؟ مےٚ۔ تَوَے گوٚو نہ فیل، تٔمِس گوٚمُت لٔٹِس۔ یہِ نہ، وۄنۍ یِم پَتہٕ آو، پَتہٕ نہ اَز چھِ وَستَے، پَتہٕ کمزور، نہ۔ اَز چھِ نہ، کیٛاہ چھُکھ کَران؟ تھاو نظر۔ بارڈرس پٮ۪ٹھ گژھَکھا؟ کیٛازِ؟ تتہِ کیٛاہ بلاے لگَے اَز تِمن ضروٗرت؟ خدا، کیٛاہ چھُکھ بے عقل کی کران؟ ہاں۔ اَتھ ہے موجے۔ اے، یہِ کیٛاہ گوٚو؟ پکڑو تیٚلہِ اے، مےٚ پیٚیو۔ نہ، ییٚتہِ مےٚ نہ۔ ترٛاو مٔنٛزۍ زٕ پھٔلۍ ییٚتھۍ۔ ہے، یَتھ نہ گژھن پٔزۍ پٲٹھۍ آیی۔ ہتا ییٚتہِ ترٛاو وۄنۍ مٔنٛزۍ زٕ پھٔلۍ۔ گوٚبریو، ژٕ کر کٲم ہو۔ تھاو ثوبوٗت، یہِ آیہِ تھاو، اَصٕل۔ تھاو ثوبوٗتھٕے۔ تُل سا، آو اکھ حصہٕ۔ یہِ چھُے رشیٖد احمد۔ یہِ چھُے ناٹہِ پھوٚل، یہِ نا چھُے عبدالرشیٖد۔ ہتا، ہتا دوٚپ مےٚ، یہِ چھُ عبدالرشیٖدس ناٹہِ پھوٚل۔ نہ، مےٚ دوٚپ، ژےٚ دوٚپُتھ، یہِ چھُ عبدالرشیٖد۔ کیٛاہ بس چھِ مطلب یِم گٲلۍ لدٕے ہوت۔ یہِ گوٚو عبدالرشیٖدس۔ یہِ گوٚو فاروقس۔ ٹھیٖک۔ یہِ گوٚو رشیٖدس۔ ٹھیٖک۔ یہِ گوٚو خۄرشیٖدس۔ ٹھیٖک۔ یہِ گوٚو منظوٗرس۔ مایکروسکوپ ما چھُو؟ یہِ گوٚو اقبالس۔ کیٛاہ حظ یہِ؟ نو، یِم ما پیٚن مےٚ پتہٕ ژھانٛڈٕنۍ، یِم چھِنہ وۄنۍ زیادٕ بٔڑۍ پھٔلۍ۔ ہتا، ژٕ مۄکھ چھُکھ بے عقل، بوز یُکُن کیٛاہ کٔرۍ زِ۔ ییٚلہِ باسہِ نا کٲنٛسہِ ہا لۄکُٹ پہن، یہِ چھُ بوٚڑ ناٹہِ پھوٚل، یہِ چھُ جان۔ اوا۔ ییٚلہِ وۄنۍ باسہِ نا کٲنٛسہِ ہا لۄکُٹ پہن، تٔمِس ووٚن، یہِ چھُ کٹہٕ ماز، نتہٕ ووٚنُس، یہِ چھُ اوٗنٹۍ ماز۔ ٹھیٖک۔ ہتا، یہِ چھُنہٕ اَسہِ نہ تَگُن۔ اہن، تُل۔ گوٚوا؟ برابر آو۔ نہ، نہ، اکھ حصہٕ تھاووس علاوٕ، کیٛازِ؟ کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان کانٛہہ بیوٚن پیوٚن درٛامُت۔ تہِ چھُ۔ تیُتھ تَپٲری تہٕ مۄکلٲو خۄش کھٮ۪تھ۔ یہِ ما مۄکلٲے ژےٚ؟ یہِ لگے ژےٚ یِم سوداگر مۄکلٲیِتھ۔ خبر ہُہ کوٚت گوٚو؟ مےٚ وَنیٛاو رِشتہٕ دارَن، یہِ ہا وٕنکٮ۪ن سُلہِ گڑے تو بٔڑ زران چھِ آسان یَتھ منٛز یِمَے رِشتہٕ دار، کیٛازِ یِمَن چھُ پٮ۪وان ژٲرِتھ نِنۍ۔ وۄنۍ گژھِ نہٕ حد تَک گژھُن کٲنٛسہِ، وۄنۍ گژھِ نہٕ ہُہ گژھُن۔ مےٚ گوٚو وَنیٛاو مٔشِتھٕے وَنُن۔ اٹینڈنس ما دی ہیو؟ کیٛاہ اٹینڈنس؟ حٲضِر۔ ہتا نہ وٕنہِ کتہِ؟ تہٕ پتہٕ کر؟ سۄ گٔے پتہٕ، گۄڈٕنٮ۪تھ نہ سا یہِ مۄکلاو ژٕ مازا وازا بٲگرٲوِتھ، پتہٕ سوزو۔ مےٚ مۄکلہِ پتہٕ تیٖل، وٕنکٮ۪نٕے تھاوٕ بہٕ کُنی مایلیج۔ ژٕ چھُکھا گاڑِ منٛز؟ ہے نہ حظ، پننٮ۪ن زنٛگن۔ ہتا تلا وۄتھ تھوٚد، وتہِ وتہِ چھکھ نا نایٹ پھولا وایٹ پھولا، ہُنٛد ٲسۍ زِ فاروق احمدُن واروق احمدُن۔ نہ مےٚ پنٕنۍ چھِ۔ تہٕ چون ناو نیر ژٕ۔ بیکٕل چھُ گوٚمُت۔ یہِ کیٛاہ سا چھُ؟ بسم اللہ۔ نہ حظ، آز ہٮ۪کو نہٕ خانٛدرس سۭتۍ کینٛہہ۔ یہِ کوٚروٕ تۄہہِ نایٹ پھٔلۍ موٗجوٗب برٛون بیوٚن نیرنہٕ موٗجوٗب یہِ خانٛدر أزۍ؟ بہٕ حظ چھُسے نیٚچُو۔ کوٹھ چھُ اصل؟ اوہ ہو ہو۔ وَلَے بٲلۍ سونٛتہٕ کٲلۍ۔ کیٛاہ حظ دٔلیٖل؟ دوٚپ رِشتہٕ دارن ہُنٛد چھُنہ گژھُن، عزت گژھِ نہ روزُن۔ سَکھ عزت چھِ اَسہِ تِم رِشتہٕ دار کران، وۄنۍ کَرنی ژےٚ کوٹھ پٮ۪نٛٹَس عزت۔ یہِ حظ چھُ چونُے کوٹھ پٮ۪نٛٹ۔ تَتہِ نہ حظ چھُنہٕ سٲنِس مُجرٲہی، بوٗزتھا؟ غریٖبَس چھِ تَتہِ ۂٹِس پٮ۪ٹھ لَتھ سٲنِس رِشتَس منٛز۔ تُل وۄنۍ دِ وۄنۍ جلدی ژیر وۄنۍ ہو۔ کَرٮ۪کھ کٲم نہ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ مگر حِصہٕ تھٲوۍزِ بٔڑۍ۔ نہ، یہِ ٹوٹھ ہو برٛہما۔ رَٹ، یہِ حظ چھُ پۄپھوٗ۔ کُس ہیوٗ پۄپھوٗ چھُے؟ دوٚپمَے، یہِ ہا پۄپھہِ چھُے حِصہٕ۔ نو، ییٚلہِ لۄکُٹ چھُ۔ ہتا کَر ژھۄپہٕ۔ تَتہِ کَتہِ آسہِ اِنسان؟ سُہ کُس ژھوٚٹ چھُ پۄپھوٗ؟ سُے حظ پانہٕ چھُ یِژٕے رَژھ۔ سُہ چھُ نو کٲکۍ، کٲکۍ چھُ۔ باقٕے نو کینٛہہ، یہِ حظ چھُ کٲکِس گوٚو دیُن ٹٲکِس منٛز۔ تَلا تُل ژٕ۔ نو، وَن مےٚ کیٛاہ، یہِ اوسُے پننہِ بیٚنہِ ہُنٛد عزت اَتہِ تھَس۔ رَٹہٕ، تَلا کیٛاہ؟ وۄنۍ سَکھ چھُ عزت۔ یہِ گوٚو بیٚیِس مامَس، ہُمِس مامَس، فاروق احمد۔ گٔے زٕ۔ رَٹھ۔ گوٚو محمد یاسین۔ یہِ اکھ چھُ توتہِ بوٚڑ۔ محمد یاسینس وٕچھ بوٚڑ کیٛاہ ہَتہٕ تھوٚو۔ نہ، سُہ چھُنہ واتان۔ تِمن سۭتۍ چھُے نہ ژےٚ گریلوٗ دوست۔ بیکٕل ما چھُ گوٚمُت؟ باقین سۭتۍ چھے دُشمنی۔ رَٹ، یہِ نِش أمِس رُسلس۔ نو، یہِ أڑجہِ یوت چھُ ٹۄٹھ، یہِ کیٛاہ؟ أڑِچ ناو، یہِ حظ چھُ۔ ہے، ژٕ ما چھُکھ بیکٕل گوٚمُت؟ یہِ حظ چھُ رشیٖدنی آیہِ۔ تٔمِس چھُنہ ٹیٖنہِ پٮ۪ٹھ کھٔر۔ کیٛازِ؟ تٔمۍ سٕنٛدی آیہِ۔ مگر اَوَے تھاو۔ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ تھاو، دٔپِس، یہِ چھُے فوٹو سٹیٹ چونُے اوٚنمُت اَسہِ کٔرِتھ۔ گٔے پانٛژھ حِصہٕ۔ پانٛژھ تہٕ بیٚیہِ چھِ وُنہِ زٕ۔ یہِ گوٚو ابا جی نٮ۪ن۔ یہِ گوٚو ابا جی نٮ۪ن، اَوا۔ اَوا، ابا جی نٮ۪ن، کٕلوز چھُ تِمن سۭتۍ۔ کر جلدی ژیر ہو گوٚو، مےٚ حظ چھُ یار پرٛاران نٮ۪برٕ کَنۍ۔ یہِ نہِ خۄرشیٖد احمدنٮ۪ن۔ نو، یہِ گوٚو خۄرشیٖد احمدس کیٛاہ وَنہِ؟ یہِ کیٛاہ؟ ادا، یہِ تُلہٕ۔ تٔمِس چھُو کینٛہہ ژَٹُن ییٚمہِ سۭتۍ۔ تھاو ژٕ ہَتھ منٛز۔ یہِ حظ چھُ کران تورٕ غلط۔ گٔنی چھو سوٗزمُت اَسہِ؟ نہ۔ تیٚلہِ کَتھ؟ تِمن نہ اوسُے، تِمن اوسُے نہٕ بِچارٮ۪ن۔ آ، تِمن نَے اوسُے۔ ژٕ چھُکھ وَنان وٕچھ زِ اگر روٚٹھی تہٕ دیٖزٮ۪کھ، اگر نہٕ تہٕ أنۍزِ واپسٕے۔ نو، رَٹن کیٛازِ نہٕ؟ یے توٚبرُک چھُ توٚبرُک۔ کر وۄنۍ جلدی، کر وۄنۍ جلدی پَہَن۔ کٲم لَگَے۔ رَٹھ یہِ تھاو، حِصہٕ زٕ تھاو علاوٕ۔ تُل حِصہٕ زٕ گٔے علاوٕ۔ رِشتہٕ دٲری چھِ، رِشتہٕ دٲری چھِ بوٚڑ چیٖز چھِ رِشتہٕ دٲری۔ وَلہٕ کر کٲم، مۄکلاو۔ مۄکلووُمَے۔ کِرایہِ۔ کِرایو۔ ہتا پیدل گژھ یپٲرۍ ڈٔلۍ۔ کیٛاہ گژھ پیدل ڈٔلۍ؟ کِلوٗمیٖٹر 27 چھِ زَنَے چھُ زیادٕ۔ نو، کیٛاہ چھُکھ وَنان کِلوٗمیٖٹر 27 چھِ؟ یَتھ گٔے کِراے ہَن دِنۍ، تیٚلہِ چَلہِ نہٕ کینٛہہ یہِ۔ ژٕ چھُکھ بیکٕل سَمجھان مےٚ۔ کر جلدی، وۄنۍ دِژ مےٚ یَپٲرۍ عیٖز خرٕچ تہِ۔ رَٹ۔ یِم گٔے 30، 40۔ ہتا درٛکن پیٚیہِ نہٕ، رۄپیہِ ژٕ چھُکھ دِوان 40۔ کیٛاہ کَرٕ نار دِما 40 رۄپیَن؟ ژٕ حظ چھُکھ کنجوٗس موٚکُر لاگان۔ ہتا کٔر مےٚ عیٖز کَتھ بہٕ پَتہٕ۔ بردٲنۍ؟ نہ، بہٕ دِمَے شرٛاکھ دٲرِتھ ڈٮ۪کَس منٛز۔ نو لاگ شرٛاکھ لاگ۔ تی نا، 40 ییٚمہِ کھۄتہٕ کیٛاہ دِمے 40؟ عیٖز خرٕچ کَتہِ چھُ یہِ؟ یہِ چھا کِراے؟ وَتہِ چھُ چٮ۪وان اِنسان ڈیو بوتلا ویو بوتلا، کیٛازِ آز چھُنہٕ میادٕ گرمان؟ وۄنۍ وَنہٕ بہٕ کیٛاہ بوتلا چٮ۪کھ؟ گرِ تُل ترٛیش بوتل فرجہِ منٛزٕے سۭتۍ، نیر گژھ نا، گژھ یپٲرۍ۔ تھاو بہٕ گژھٕ پیدل، نار یِوان پونٛسَس ژٕ چھُکھ کران۔ ہتا گتا باورٕ شُریا، ہے باورا۔ اے، وڑا کوٚت؟ چوبہٕ یوت پیٛانٕے ژےٚ۔ کیٛازِ؟ نہ حظ کیٛاہ؟ توتہِ؟ ژےٚ ٲسِتھ تھٲومٕتۍ یَتھ منٛز حِصہٕ 27۔ 27۔ بہٕ چھُس گۄڈٕنِکِس گرس۔ مےٚ نی تِمو أچھو ہٕنٛز لایٹ تہِ۔ کیٛازِ؟ مازَس نہٕ کَتھٕے۔ اما کیٛازِ؟ ژےٚ دوٚپُتھ فاروق احمدس۔ ییٚلہِ بہٕ فاروق احمدُن بسم اللہ کٔرِتھ سیٚدِ اوس، تَتہِ درٛاے فاروق احمدس یی 58 نفر، تِمو نیوٗ گۄڈٕنِکۍ کینٛہہ۔ مےٚ کیٛاہ ووٚنُے ژےٚ؟ مےٚ کیٛازِ چھَنہٕ یَتھ مالَس سۭتۍ بَنان؟ یِہوٚے اَوا۔ ہے، ژےٚ مےٚ ووٚنُے۔ ہے، کثیف، گنٛدٕ۔ ہے، یِم ہسا چھِ یہِ قۄربان ماز موٗجوٗب نیران أڑۍ بیوٚن، ہتا یِمَے چھِ خراب۔ کیٛاہ؟ ہے، ژےٚ چھُے ڈِکسٕے دِژمٕژ، ڈِکسٕے۔ مےٚ تِمو اکھ گوٚو ماز نیُن، بیٚیہِ تِمو مےٚ پانَس تہِ ہیٚژاو أڑہَن ژَٹُن۔ ژٕ کَرکھا وۄنۍ کٲم؟ وۄنۍ تَرکھا بۄنہٕ پوٗرِس؟ مےٚ گٔے معٲفی۔ نہ، ژےٚ کیٛاہ چھُے، بۄنہٕ پورِ گٔے یَزتہٕ وٲلۍ نفر؟ بۄنہٕ پورِ ما چھِ یِم؟ بۄنہٕ پورِ کیٛاہ ما چھِ غریٖبی وٕچھمٕژ؟ یہِ تَتہِ تَرِ چاے مےٚ؟ ہے، ژٕ ما چھُکھ تَتہِ کَرِ نہٕ ژےٚ ماز رَتھ؟ تَتہِ کَرِ نہٕ ژےٚ مازَس تہٕ رَتَس کُنُے۔ ترٛاو تیٚلہِ جلدی، ترٛاو تیٚلہِ جلدی۔ بۄنہٕ پٮ۪ٹھَے کھٔسۍ زِ۔ کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ جیٖلٲنی پٮ۪ٹھ۔ او جیٖلٲنی۔ اورٕ چھُ ناو اَصٕل۔ او اورٕ چھُ رشیٖد۔ یِمَے غریٖب ناو ہی فاروق۔ ہے، یورٕ گٔے اِنسٲنیت، ہے، اِنسٲنیت۔ ژٕ وٕچھکھ زنٛگن منٛز کیٛاہ لِتھناونی ژےٚ، تِم اِنسٲنیت کیٛاہ چھِ۔ کَنہٕ کاکو، یُس مےٚ کوٚر نا فاروق صٲب۔ آ، ہے، تَتہِ کَتہِ گوٚو؟ ST F گوٚو زَن مےٚ أنٛدۍ أنٛدۍ کھڑا۔ عبدالغنی، یہِ چھُ ہُہ بشیٖر احمدُن۔ یہِ تھوٚو یہِ ژےٚ، گوٚو، سُہ چھُنا پانہٕ تہِ ژھوٚٹُے، ناٹہِ پھوٚل تہِ تھوٚو ژےٚ ژھوٚٹُے۔ اَوا، یہِ گوٚو پانہٕ بشیٖر احمد۔ تُل سا۔ یہِ گوٚو عبدالصمد۔ ٹھیٖک۔ یہِ گوٚو، تور کَتہِ گژھٕ عبدالقٲدِر بہٕ؟ یہِ گوٚو عبدالقٲدِر۔ تَتہِ پٮ۪ٹھ نَے لَگہِ کِہیٖنۍ، ژےٚ چھُے تَرُن ہُہَنٛدِ خۄرشیٖد احمدٕنۍ آنٛگنہٕ مٔنٛزۍ۔ نہ، مےٚ دوٚپ، کیٛازِ چھُ وۄنۍ تُہُنٛدُے یہِ؟ پٲکِستانُک عبدالصمد۔ ہتا نا، یہِ حظ چھُ یہِ۔ اچھا، ٹھیٖک، دَپ۔ اَوا۔ ہتا، اَتھ کیٛاہ مےٚ پیوٚو یاد؟ کیٛاہ؟ ہاں، یہِ ایمبرَس کیٛاہ بہٕ اوس مےٚ سوزُن ناٹہِ پھوٚل۔ تارُن کیٛاہ نیٖچے؟ ہتا نا، باورٕ ما چھُ رَٹُن۔ اگر وۄنۍ ژٕ کر کٲم، آیہِ نا یِم برابر؟ تُل یِم حِصہٕ تہٕ نیر ژٕ۔ مگر لگے ؤنِتھ، لوٚب لوٚبُے پٔکۍ زِ، کیٛازِ اَتھ چھے گاڑِ پَکان تیز۔ آز چھُنا، ژٕ چھُکھ نہٕ بوزان، راتھ آے دۄن زَن کیس چھِ راتھ آمٕتۍ ایٚکسِڈنٛٹن۔ پرواے چھُنہٕ۔ خۄدایا، مےٚ چھُنہٕ تَران فِکری أسۍ کیٛاہ چھِ کَران، عیٖد دۄہ تہِ چھِ آسان بوٗم بوٗم گژھان۔ چھِ مےٚ أمیٖر گَرٕچ، اَتہِ آیہِ جوٗس ووٗس لٔگِتھ۔ AC، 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 ٹھیٖک پٲٹھۍ ہے؟ ہیلو، اظہر صٲب، وعلیکم السلام۔ اَصٕل پٲٹھۍ ہے؟ ییٚتہِ کیٛاہ بہٕ؟ ہَتو آے وۄنۍ۔ زانٛہہ چھُو نہٕ ییٚمِس پۄپھِ کُن یِوان۔ نہ، زانٛہہ آے نا، یہِ کیٛاہ آوُس نا بہٕ وٕنکٮ۪ن؟ تہِ دوٚپ، ژٕ کِتھ کٔنۍ لوٚگُکھ آز یہِ کُن؟ ماز ہٮ۪تھَے آوُس، ماز ہٮ۪تھ۔ وَلہٕ دِ، وَلہٕ دِ، وَلہٕ دِ، جلدی۔ تَے مےٚ دوٚپ، ژٕ وَنکھ، دَپَکھ اَندَر اَژ۔ وۄنۍ لَگہِ یہِ تَے وۄنۍ ناے اَندَر۔ تَے وٕنکٮ۪ن ناے تَے، مےٚ گوٚو وۄنۍ، مےٚ چھُے ہورٕ ماما جی یُن تہِ گژھُن۔ وۄنۍ ووٚن مےٚ یہِ تَے زُو۔ فُرصت ما چھِ آز آسان؟ وۄنۍ تِمَن مامَن ہُنٛد چھُ گژھان تہٕ دۄہَے، تو ییٚمِس پۄپھِ کُن دیٖزِ ہا نظر زانٛہہ۔ تَے لگیا مےٚ چھُنا پۄپھُک کٔمیٖن۔ سُہ چھے أتھۍ؟ تو، واے، تو، تٔمۍ سُنٛد ترٛاو، سُہ ترٛاوُن ژٕ أتنٕے۔ تۄہہِ تیٚلہِ کَتہِ اَژَے بہٕ؟ سُہ آسہِ پَتہٕ ژےٚ تہِ اَنان سَختی۔ رَٹہِ یہِ سوٗزی بٲے دَردِلُک ناٹہِ پھوٚل۔ تو، یہِ کیٛاہ چھُن سوٗزمُت؟ ناٹہِ پھوٚل۔ قۄربان کیٛاہ اوسُس مےٚ؟ ؤنۍ دِ سیوٚدُے ؤنۍ۔ قۄربان ٲسۍ ہِرَن۔ ہِرَن، اَوا۔ اَوا۔ نو، پَتہٕ کیٛاہ؟ نو، بیٚنہِ ٲسٕس، کُنی بیٚنہِ ٲسٕس، نو، تٔمِس روٗد اَتھ تَوَے یار کٔر، بوٚڑ تَوَے۔ پَہمَتھ پھوٚل سوزَس۔ تَوَے کٔر نہٕ ژےٚ ییٖژ قدر۔ اگر ژےٚ بہٕ ماما جی یُن پھوٚل ہاوَے نا، ژٕ وٕچھ ماما جی۔ ایازان چھُ آسان ترٲیِتھ ماما جی۔ یہِ چھُے نَے ماما جی؟ تو یہِ چھو ماما جان۔ اَدٕ کیٛاہ چھُ؟ ژےٚ دِتُے توتہِ بوٚڑ پھوٚل۔ تیٚلہِ چھُ تو گۄڈٕ وَن تو یِمن دیکھ نو ییٚتہِ۔ کٕمنٕے؟ ہتو پۄپھہِ یِس دیکھ نو۔ نَے پۄپھوے ژےٚ خاندار چھُے، سُہ کَتہِ گوٚو الگ؟ ہتو أسۍ درٛاے نا کالے بیوٚن، تو ییٚتے تو رتہٕ مہراز ونے، اکھ أکِس تہِ لڑٲے گٔے، کالہٕ محلہٕ اوس ییٚتہِ۔ آے۔ اَدٕ کیٛاہ؟ تو ہے، وۄنۍ تہِ نَے، بہٕ دِمَے وۄنۍ پۄپھِس، تٔمِس نَے اوس گۄڈٕ دیُنُے، تٔمِس ٲسۍ کیٚمۍ ژھٕنٕنۍ۔ سُہ دِ راجس وَلہٕ۔ نَے، راجے ژےٚ سۭتۍ ہے چھُ۔ تو أسۍ بیٖٹھۍ سٲری بیوٚن بیوٚن، الگ الگ، اَکُے اَکُے۔ سُہ ژےٚ نیٚچوٗ چھُے۔ تو وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ تو یہِ کالے یہِ ہنگامہٕ اوس خطرناک۔ نَے، مےٚ چھُ گرِ دیُتمُت اکھ حِصہٕ، رَٹ وۄنۍ، یہِ گوٚو ہُمِس راجس۔ تہِ آسی جانس تہِ وَلہٕ۔ رَٹ لگے، یہِ گوٚو آسی، ہے؟ آسی، آسی، بس، آسی۔ باقٕے دیٖزیو مےٚ معٲفی۔ تو اگر غلطی آسہِ، تَتھ دیٖزیو معٲفی۔ تو نہ، پرواے چھُمنہٕ، تُلہِ بیٚہے، تُلہِ بیٚہے۔ یہِ مےٚ کیٛاہ چھُ بناوُن، ہے؟ حٲضِری چھِ بناوٕنۍ، حٲضِری۔ یَتھ بناو بہٕ میٚتھ۔ آوٕے نو پۄپھِ ہِنٛز سختی، آیی نا بوزنہٕ لگہِ، پۄپھِ ہِنٛز سختی پٮ۪ٹھ چھُکھ وَدان۔ تو بہٕ چھُس دَپان، تِمن کیٛاہ چھُ تَتھ گرس گوٚمُت؟ تو وٕچھ، اَڑِ آو لگہِ یَتھ۔ تو تٔمِس چانہِ بیٚنہِ کۭژاہ سختی چھِ۔ قہر، قہر، ہتا أسۍ چھِ میٛٲنی۔ دوٚپُن، چوب دِتۍ تٔمۍ۔ کٔمۍ؟ خاندارن۔ ہُمِس کھٔرِس تہِ تہٕ ہُمِس کورِ ہٕنٛدۍ تہِ۔ اچھا، پتہٕ؟ دوٚپ، تِمن چھُ نو جُدٲیی گٔمٕژ، تَتہِ ژور بسان ژورن کمرن منٛز۔ سۄ مۄکلے ٹوٗکرٕے تٔتھی، مےٚ ترٛووُے نہٕ وۄنۍ ہُمن ماما جی نٮ۪ن، ماما جی نٮ۪ن ترٛووُے نہٕ مےٚ ماز۔ تِم چھا بیوٚن؟ دوٚپ، بیوٚن نو۔ نہ، درٛایا پۄپھ تہٕ پۄپھوٗ وۄنۍ پانہٕ ؤنۍ؟ ہُم شُرۍ؟ دوٚپ، تِم تہِ بیوٚن۔ الگ الگ، کُنُے کُنُے زوٚن، پرٛٮ۪تھ کُنہِ کمرس منٛز۔ ہتو کوٚرنکھ ہو زہر باد نو ناٹہِ پھٔلۍ۔ گوٚبریا، مےٚ نا روٗد وۄنۍ آفتاب۔ دوٚپ، بہٕ چھُس دَپان، سۄ کۭژاہ سختی منٛز چھِ سۄ۔ ہتا ژٕ کر کٲم، ہُمن کر آلو بارنٮ۪ن۔ کر سارنٕے آلو، کر، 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 بُلاو سورُے گرٕ۔ او آ جاؤ سارے کے سارے میرے پریوار والو۔ نہ وۄنۍ ہا نا بہٕ یِمن میٲنۍ فِلم۔ کَتھ چھِ وَنان، میون ناو ما چھُ یِمو بوٗزمُت۔ وۄنۍ ٹوٹھ أنۍ یِمو رٔٹِتھ۔ ہتا گوٚبرو، آ۔ کٲم کٔرِو۔ آ۔ ییٚتہِ گوٚو وۄنۍ واریاہ، ییٚتہِ گوٚو سِرِ پٮ۪ٹھ سہلاب۔ وۄنۍ کٔرِو تُہۍ کٲم، سٲری بیٚہن بیوٚن بیوٚن۔ کیٛازِ؟ أڑۍ تھاین نرِ گٔنڈِتھ، أڑۍ تھاین زنٛگن بنٛڈیج، أڑۍ کَرن کٲم، أڑۍ لاگن لوٚنٛگ۔ کیٛازِ، خٲرٕے چھا؟ ییٚلہِ تہِ اورٕ کانٛہہ یی ماز ہٮ۪تھ، میانہِ ناوٕ کٔرۍزیو لیٚکھٕ تہٕ وۄہَو۔ نو کیٛازِ؟ اَسہِ کیٛاہ گوٚو؟ ہتا بوٗزِو۔ آ۔ دٔپِکھ أسۍ درٛاے بیوٚن۔ نو۔ پنُن، پنُن۔ کَتھ درٛاے؟ درٛایہِ۔ یہِ کیٛاہ وٕنۍ؟ ژھٕنِو تۄہہِ مےٚ بیوٚن بیوٚن کٔڑِتھ؟ گۄناہ چھُ ٹوٹھ، گۄناہ ہو چھُ۔ ییٚلہِ سانٮ۪ن پۄپھِ ہِنٛدٮ۪ن، ییٚلہِ سانٮ۪ن ہمساین، ییٚلہِ سانٮ۪ن رِشتہٕ دارن، تیٚلہِ اَسہِ تہِ۔ اہن وۄنۍ، تِہنٛد تہِ چھُ۔ چھُ پوٚز، تہِ چھُ۔ تہِ چھُ۔ سیوٚدُے کتھا چھا؟ اس لیے گوٚبریو، نیر کر پننہِ ہَنہِ رٲچھ ژٕ بیوٚن۔ ژٕ تہِ بیوٚن۔ ژےٚ تہِ تھوٚکھ، ژٕ تہِ بیوٚن۔ نو، مےٚ نَے زنانٕے کٔرمٕژ چھےٚ تہٕ بہٕ کیٛاہ بیوٚن مےٚ؟ أمِس زَن چھِ ماجہِ اپٲری بیوٚن چھکھ۔ یہِ سۄ تہِ بیوٚن؟ سۄ تہِ بیوٚن۔ مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ۔ تو بہٕ چھُس دَپان، اگر میٲنِس کمرس منٛز ژاوُکھ نا، رَٹھ پھاٹھ۔ ادا ہمساے، نیر۔ ہمساے گژھن بوزٕنۍ، یِمن گٔے لڑٲے۔ رَٹھ پھاٹھ نہ ہو۔ ادا نیر، تہِ نیر با۔ باورٕ شُریو۔ بیوٚن چھُ أزکہِ پٮ۪ٹھ بیوٚن۔ أزکہِ پٮ۪ٹھ چھُو بیوٚن، مےٚ چھُنہٕ ضروٗرتھٕے۔ تہٕ تُہۍ اگر دَسٕے وَسوٕ، میٲنِس کمرس منٛز ٲسۍزیو نہٕ۔ اوٚنوٕ کیٛاہ تۄہہِ پنُن؟ گوٚبرا، ٹھیٖک ہو؟ ییٚتہِ اوس موسم وُنِس تام ٹھیٖک، ییٚتہِ کیٛازِ وۄتھ؟ مےٚ گٔے لڑٲے شُرٮ۪ن سۭتۍ۔ کیٛاہ؟ سٲری ژھٕنۍ مےٚ بیوٚن ترٛٲیِتھ، سٲری۔ ژٕ کر کٲم، ژٕ بیٚہکھا منٛگتہٕ مےٚ۔ اَوا۔ ترٛٮ۪ن دۄہن نیر رَٹ اَپٲرِم کمرٕ، بیوٚن چھُکھ۔ بہٕ تہِ بیوٚن۔ نیر بیوٚن چھُکھ۔ نیر پنُن ناٹہِ پھوٚل سۄمبرٲیِتھ تٔتی بیوٚن چھُکھ۔ نیر باورٕ، بیوٚن چھِ سٲری۔ تفریٖق تُلوٕ مےٚ، ہتا بہٕ کیٛاہ باورٕ چھُسا؟ یہِ کیٛاہ، یہِ کیٛاہ؟ کیٛاہ چھُ؟ یہِ کیٛاہ؟ ہے، السلام علیکم۔ ہے، السلام علیکم۔ ہے، زٲن پکناو، زٲن پکناو۔ ژٕ زٲن پکناو۔ ژٕ کتھ پلس زٲن پکناو۔ ژٕ زٲن پکناو، بہٕ اوٗرۍ ہتاو۔ تُہۍ چھِو ڈاکوٗ، تُہۍ چھِو ژوٗر۔ خدا ژٲنِو، واریاہ ماز گوٚوٕ تۄہہِ، مےٚ دِتو پَلو تہٕ پَنٕنۍ سۄ پٔہۍ۔ خدا۔ تٔمِس لوٚٹُکھ اَسہِ زَن بِچارَس ناٹہِ پھوٚل روٗد أتتھٕے۔ تَو پَتہٕ رٹ لگیا، رٹ لگیا یہِ شٲٹ۔ ژٕ کون؟ ژٕ کون؟ عبدالرحمان۔ رٹ لگے۔ ییٚتہِ گوٚو بٹوارا، گوٚو بٹوارا۔ یِم لاگ تٔمِس، دٔپۍ زِ عبدالرحمان۔ تٔمۍ حصہٕ کۭتیٛاہ گٔیوٕ؟ حصہٕ گٔے تیٖتۍ لَگیا ییٖتۍ أسۍ بارٕنۍ چھِ۔ عیٖد پٮ۪ٹھ حض چھِ کران، تَمہِ دۄہ تہِ ہَے کَریوٕ۔ ہاں؟ رٹ پَتہٕ ژٕ چھُکھ شلخَس لاگان۔ تٔمِس دَپہِ زٮ۪س، عزت کوٚرہٮ۪م عزت۔ أسۍ وٲتۍ، أسۍ وٲتۍ۔ یہِ ڈاکوٗ ژوٗر ہم چھُ۔ تھاو دروازٕ دِتھ، تھاو دارِ بنٛد، تھاو دارِ بنٛد۔ ژےٚ کانٛہہ؟ اے، کانٛہہ کیٛاہ؟ ییٚتہِ چھُ کانٛہہ۔ کانٛہہ؟ کیٛاہ خٲرٕے چھا؟ آ، ٹھیٖک چھُ۔ آسان چھا؟ کَمہِ طرفہٕ چھُ؟ بہٕ چھُس عبدالرحمان۔ عبدالرحمانُن ہا؟ آ، یِم کیٛاہ چھِ یَتھ منٛز باقٕے؟ گوٚو بَڑٕ ماز، یَتھ منٛز گوٚو کَٹہٕ ماز تہٕ یَتھ منٛز گوٚو اوٗنٛٹہٕ ماز۔ کیٛاہ چھُے؟ نہ چھِ نہ یَتھ ترٛٹھ، یہِ کیٛاہ واٹہِ کَتھ کٔرِتھ؟ نہ، یہِ چھُنہ ترٛٮ۪ن ترٛٹھ۔ کیٛاہ ماز چھُ یہِ؟ تُہۍ کۭتیٛاہ چھِو؟ أسۍ چھِنا 11۔ کٔژ؟ 11۔ نہ، راتھ تانۍ اکھ ٲسوٕ، بس یا مکھ رٹ۔ أکِس بنہِ 11۔ یہِ کیٛاہ ماز چھُے؟ ہاں؟ یہِ چھُ اوٗنٛٹ ماز، اوٗنٛٹ ماز۔ تیٚلہِ گوٚو اوٗنٛٹ ماز، اوا، اوٗنٛٹ ماز گوٚو یَتھ منٛز۔ رٹ چلو۔ بیٛاکھ پھوٚل۔ مگر اکھ کتھ ونان، یِمو چانیو نیٚچویو دِتۍ مےٚ اپٲرۍ چوب، تِمو نی پٔج ؤج۔ أسۍ درٛاے نا بیوٚن؟ کر درٛایِو وۄنۍ؟ اَز لگ بگ گٔے 20 منٹ۔ چلو نیر خۄدایس حوال۔ دِ تیٚلہِ مےٚ اجازت، بہٕ نیرے۔ مےٚ کتہِ چھُے؟ شُریو، کوٚرکھا ماز ترکھا ترکھا جمع؟ گوٚبریو! اَدا کٔروا، کۭژاہ گوٚو کَتھ؟ ہَتا باور کٔرِو۔ ہَتا کیٛاہ اوس یہِ، کیٛاہ اوس یہِ؟ ہَتا کیٛاہ گوٚو باورٕ، کیٛاہ گوٚو؟ تو ٹوٹھا اَسہِ دوٚپ، یہِ چھُ کُس تام ماز وول۔ ژےٚ دوٚپُتھ ژےٚ واتہٕ دَو یِتھَے کٔنۍ چھِ رَٹان۔ دوٚپُن دَپ 5 مِنٹ وٕچھ زٮ۪وٕے نہٕ۔ اَسہِ لوگ وۄنۍ کبٲڈی تہِ ییٚتھٕے۔ ہَتا مگر تُہۍ ہَپا چھِو باورٕ شُرۍ، تُہۍ کیٛاہ پَتہٕ کٔرِو، خبر کُس چھُن۔ دوٚپُس ناکھ۔ نہ، تُہۍ حض چھِو ماز باٹہِ سۄمبرامژٕ۔ تو سۄمبراو۔ کیٛاہ کَرہاو؟ اَسہِ کیٛاہ، أسۍ تھاوو وۄنۍ کُنُے اَٹیک، أسۍ کیٛاہ چھِ دَپان بیوٚن ویوٚن؟ اَدٕ مےٚ تام نَے کانٛہہ واتنٕے چھُنہ یَتھ منٛز یہِ دَر ییٚتٮ۪ن۔ ییٚتہِ پیوٚو پَتھر، ییٚتہِ کُرُمبُس۔ ییٚتٮ۪ن وۄنۍ ہُش تہٕ اَپارِ چھُ اَسہِ بیٛاکھ۔ نہ، أسۍ آے کُنی چھِ۔ نہ، میون سورُے مول۔ رَٹان، رَٹان أسۍ ییٚتہِ نٕے۔ ہوٚتہِ تھَس چھےٚ ییٚتہِ۔ ژٕ نِن، یہِ چھُ اَوا، اَوا، پَکھ ژٕ نہ، مےٚ ہوٚتہِ تھَس چھےٚ ییٚتہِ، حض ماز گژھِ سۄمُن۔ پَکھ ژٕ مےٚ سۭتۍ۔ پَکھ۔ وَلہٕ گوٚبرا، نہ بیٚہہ ییٚتٮ۪ن، وَلہٕ بہٕ وَنَے ژےٚ پننہِ جایہِ کَتھ۔ نہ، وَن ٹوٹھ وَن۔ گوٚبرا، یُس یہِ قۄربان ماز اوس نو، اَہَنہٕ۔ یہِ اوس حقو غریٖبَن، غُرباتَن تہِ دِیِو سٲ۔ اَہَنہٕ۔ مگر ییٚتہِ چھُ کٔشیٖرِ منٛز بدل چیٖز، وٕچھ۔ ییٚتہِ کیٛاہ چھُ۔ فاروق ماسٹرَس گوٚو یُتھُے ناٹہِ پھوٚل۔ آ۔ تہٕ فاروق چھانَس گوٚو یہِ، یہِ تہِ کُس۔ اَہَن، یہِ چھِ ییٚتہِ پھیرٕ فرق گژھان۔ ییٚتہِ چھِ پھیرٕ فرق، وٕچھو، ییٚتہِ چھِ بَڑٮ۪ن مٔہنِوٮ۪ن سوزان بوٚڑُے پھوٚل، یِمَن غریٖبَن غُرباتَن بِچارٮ۪ن تہٕ أڑجہِ ؤڑجہِ تہِ۔ اَہَن، تِم ہٮ۪کن، أمیٖر ہیٚکہِ أنِتھ پَگاہ بوٚڑ۔ بیٚیہِ وٕچھَکھ ژٕ اَکثر۔ ہتو یتھ عیٖز پٮ۪ٹھ سوٗزِو بوٚڑ ناٹہِ پھوٚلہ، یتھ عیٖز پٮ۪ٹھ سوزنی لُکھ کلہٕ ہیٖر تہٕ بیٚیہِ زنگہٕ ژور غریٖبس۔ اہن۔ کیازِ؟ کیازِ تٔمِس چھُ غریٖب؟ ٹایم، تٔمِس چھُ ٹایم، سُہ بُزِ پتہٕ، اوا۔ کرِ۔ اگرے تۄہہِ اوسوٕ انسٲنیت بوٚڑ ناٹہِ پھوٚلہ سوٗزہوس۔ اوا۔ ہے 1000 رۄپیہِ سوٗزہوس عیٖز خرٕچ شُرٮ۪ن وُرٮ۪ن۔ بچس۔ تہِ کرنی نہٕ، تہِ کرنی۔ یہِ تہِ تِمن کرنی۔ ویسٹ نیرِ نا گرِ، اوا۔ تی سوزنی غریٖبس۔ نہ، یہِ چھُ غریٖبس، سُہ چھُ ظُلُم۔ یہِ چھِ کٔشیٖر اوے لمان پتھ پتھ، یہِ تھٲیِو میٲنۍ کتھ یاد۔ مےٚ تہِ باسان اوے۔ یہِ چھُ اوے لمان پتھ پتھ، کیازِ ییٚتہِ گٔے زٕ نظرٕ۔ دوٚپ مےٚ نا، امیٖرس بوٚڑ تہٕ غریٖبس لۄکُٹ۔ نتہٕ اوس غریٖبس بوٚڑ۔ امیٖرس اگر رژھا لۄکُٹ، سُہ چھُ ؤرۍ، سُہ چھُ رٮ۪تہٕ کِس رٮ۪تس کھٮ۪وان گرِ ماز۔ غریٖب وٕچھان بِچور وُہٕرۍ شیٚرِتھ، غریٖبس چھِ آسان نظر یتھ عیٖز کُن۔ اہنہٕ۔ غریٖب سٕنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن أسۍ وٕچھو عیٖز دۄہ ناٹہِ پھوٚل۔ اکھ کٲشُر عیٖز دۄہ بِچارس کھٮ۪مو آسنہٕ۔ ماز، عیٖز دۄہ کھٮ۪مو، ادٕ بہٕ کتھ کٔشیٖرِ منٛز؟ اَز حض چھِ ییٚتہِ حض چھِ یی مۄل۔ ژےٚ ییٚتے ختم چھِ امیٖری لیکھان۔ غریٖبی یۄس چھےٚ نا، فرق، فرق، فرق چھِ زانان، آ۔ یتھ کٔر اَسہِ بدل چیٖز، یتھ کٔر اَسہِ یۄس یہوٗدٮ۪ن نصارانن ٲس نا سۄ پالسی، آ۔ تِم ٲسۍ کران زٕ زٕ نظرٕ پننِس، یتھ، اوا، مذہبس منٛز، اَسہِ لٔج وۄنۍ کرٕنۍ، نہ، أسۍ چھِ وۄنۍ تمہِ کھۄتہٕ بدتر۔ وۄتھ لگے وۄتھ، وۄتھ تر وۄتھ۔ أسۍ چھلو ہُہ دالہٕ۔ اوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اَسہِ چھِ اُمید تۄہہِ آسہِ یہِ ویڈیو پسند آمُت۔ پسند یِنس سۭتۍ سۭتۍ چھو تۄہہِ پَیی، أسۍ چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ویڈیوَس منٛز ٹاپ فین ہٕنٛدۍ ناو ونان۔ تہٕ أزِکۍ چھِ افراق کمار، یِم چھِ روزان واگہاما۔ نمبر 2س پٮ۪ٹھ چھِ ماجد نثار، یِم چھِ روزان کۄکرناگ۔ نمبر 3س پٮ۪ٹھ چھِ پیٖر برہان۔ نمبر 4س پٮ۪ٹھ چھِ شاہنواز رمضان، یِم چھِ روزان سوپورہ۔ تہٕ نمبر 5س پٮ۪ٹھ چھِ عبید صٲب، یِم چھِ روزان پکھرپورہ۔ اگر تُہۍ یژھان چھِو تُہُنٛد ناو تہِ گژھِ سٲنِس ویڈیوَس منٛز یُن، تَمہِ خٲطرٕ گژھن تۄہہِ آسٕنۍ ستھ کمنٹ کٔرمٕژ، ویڈیو لایک کوٚرمُت، بیٚیہِ زیادٕ سے زیادٕ شیٔر کوٚرمُت۔ باقٕے دِیِو نٔیِس ویڈیوَس تامَتھ اجازت۔ اللہ حافظ۔